Kondisaun estrada iha aldeia Laklo, suku Dukurai, postu administrativu Letefoho, munisípiu Ermera, grave hodi difikulta ba inan-isin rua sira asesu ba fasilidade saúde. Preokupasaun ne'e hato'o husi autoridade lokál Laklo, Francisco Soares, ba jornalista sira iha Laklo, tersa-feira semana ne'e. Francisco hateten, problema estrada aat sai preokupasaun komunidade iha fatin refere, liuliu bainhira atu asesu ba fasilidade saúde, inklui merkadu, difisil tebes ba sira. Esan ho estrada ne'ebé mak la di'ak maka halo difikulta tebes ba ha'u-nia komunidade no populasaun sira, bainhira hanesan sira atu hodi produtu lokál balu ba merkadu de'it mós difisil uitoan tanba ho kondisaun estrada ladún di'ak. Ida-ne'e liga uitoan fali ba saúde, hanesan moras ka ho inan-isin rua sira ne'ebé maka iha ha'u-nia aldeia, ho tempu bailoron, so estrada maran uitoan karik, ami liga ambulánsia ka ou liga ba pesoál saúde sira, sira bele mai atende ami ho kareta ambulánsia, maibé ho tempu ida temporál ka udan hanesan ne'e ne'e, atu liga kareta ambulánsia hosi saúde sira ka hosi ospitál atu mai foti ema sira hanesan moras ka inan-isin rua sira, susar tebes tanba ho kondisaun estrada ladún. Iha sorin seluk, xefe suku Dukurai, Rafael Maia, rekoñese komunidade kestiona maka'as kona-ba kondisaun estrada ne'ebé aat ne'e. Maka komunidade la bele asesu atu ba iha merkadu públiku sira, ida primeiru maka dalan. Dalan ne'e, dalan ida ke prosesu komunidade la bele asesu, liuliu mak ita-boot sira rasik marka prezensa, ou direta, até ke kere so matan, maibé foin ne'e agora tama ona iha planu, maibé ne'e realidade, realiza iha tempu badak. Autoridade lokál hato'o ona proposta ba parte relevante, no dadaun ne'e iha ona ambulánsia iha postu administrativu Letefoho, maibé kuandu tempu udan ne'e difisil tebes tanba kondisaun estrada aat. Xefe suku Dukurai ne'e afirma, iha ona planu atu hadi'a estrada diresaun Letefoho ba Hatubuiliku, Ainaro, sei halo lansamentu husi Ministériu Obras Públiku iha fulan Maiu tinan 2023. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.